Матӧ 46 сюрс республикаса войтыр гӧлӧсуйтісны нин «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас подулын. Бӧрйыны ин, мый мичмӧдасны локтан воын. Кадыс эм на май 31-ӧд лунӧдз. Паськыдджыка висьталас Анастасия Михайлова. 11.gorodsreda.ru — абу веськодь йӧзлӧн сайт. Ставыс тыдалӧ, ставыс гӧгӧрвоана. Гӧлӧсуйтны заводитісны апрель 15-ӧд лунӧ. Быдӧн 14 арӧссянь вермас бӧрйыны территория да гӧлӧсуйтны дизайн-проект вӧсна. Я очень довольна тем, что это, как говорится... Меным зэв нимкодь, мый йӧзыс асьныс бӧрйӧны, мый налы колӧ. Некод вылысянь оз тшӧкты, и ӧд он вензьы, тайӧ налӧн бӧрйӧмтор. Шӧр могыс федеральнӧй проектлӧн — бурмӧдны карса оласног, кык пӧв чинтыны мисьтӧм гӧгӧртаса каръяслысь лыд и кыскыны таӧ йӧзӧс. Заводитчӧ буретш гӧлӧсуйтӧмсянь. Юркарын бӧрйысис 16 сюрс морт. Артмӧ, сӧмын быд 15-ӧд мортлы абу веськодь карлӧн оласногыс. Голосуйте, наш город преображается. Гӧлӧсуйтӧй, миян кар мичаммӧ, тайӧ тыдалӧ. Кора ставнытӧ пырӧдчыны, медым вежны миян карлысь серпас. Бӧрйӧй территория, коді медъёна кажитчис, да гӧлӧсуйтӧй. Тайӧ сетас позянлун миянлы водзӧ пырӧдчыны нацпроектӧ да босьтны содтӧд сьӧм. Уличьяс вылын да предприятиеясын, урокъяс да переменаяс дырйи Ухта йылысь висьталӧны волонтёръяс, чуксалӧны ёнджыкасӧ том йӧзӧс. Талун кӧ найӧ бӧрйысисны, аски олӧны мичмӧм лӧсьыд карын. А для этого нужно иметь свой профиль на госуслугах. Позьӧ гӧлӧсуйтны госуслугиын аслад кабинетын, отсалас волонтёр. Ухталӧн визитнӧй пас — Владимир Ленин юрдорын площадка. Выльмӧдісны буретш федеральнӧй проект отсӧгӧн. А тайӧ нефтяникъяслӧн берег дор, Чиб ю пӧлӧн. Газовикъяс набережнӧйлӧн ю мӧдарладорас. Выльмӧдісны бара жӧ Ухтаса йӧзлӧн зільӧмӧн. Талун налы колӧ бӧрйыны дизайн-проект. Мы думаем всё время о будущем. Сейчас мы думаем о том, чтобы было у нас... Ми век мӧвпалам аскиа лун йылысь. Ӧні мӧвпалам, мый лоас 24-ӧд воын. Мед эськӧ унджыкӧн гӧлӧсуйтісны тайӧ ин вӧсна. Инта, Сосногорск, Емва — талун медводзынӧсь гӧлӧсуйтӧм серти. Княжпогост районын таво колӧ бӧрйыны кык проект пиысь. Ставнас квайт воӧн федеральнӧй проект серти выльмӧдӧма 25 район, 21 йӧза ин. На пиысь Емва шӧрын сквер. Там было просто, деревья стояли ещё в 40-х годах. Важ пуяс кералісны, лӧсьӧдісны шыльыд ордым, уна йӧз сэті ветлӧ. Рытнас ми гуляйтам, нимкодь миянлы. Сосногорскын таво выльмӧдасны 10 территория. Подрядчик дасьтысьӧ жар гожӧм кежлӧ. А карсаяс бӧрйыны локтан во кежлӧ объектъяс. Вӧзйӧма нёльӧс, ӧти на пиысь — «Югыд лун» парк. Сійӧ кӧ веськалас уджтасӧ, сэні кераласны косьмӧм пуяс, сувтӧдасны югзьӧдан бияс, дзоньталасны фонтан да лӧсьӧдасны видеокамераяс, мавтасны пыранін, вежасны пуысь вӧчӧм фигураяс. Семейный парк «Югыд лун» появился в Сосногорске. Семейный парк Сосногорскын восьтісны некымын во сайын. Тайӧ каднас тані чужис уна традиция. Волӧны весиг Ухтаысь том йӧз. Радейтчӧм пу улын найӧ шуӧны ӧта-мӧдныслы гуся кывъяс. Та вӧсна паркыс дона абу куш миян карса олысьяслы. Но колӧ нин выльмӧдны, мыйкӧ мавтны, вежны, мичмӧдны. Ӧти проектлӧн шӧркодь доныс — 5 миллион шайт. Районса веськӧдлысьяслӧн тайӧ пӧшти дзик ӧти позянлун лӧсьӧдны территорияяс. Ӧд меставывса бюджетъяслӧн деньгаыс оз тырмы. Даже на примере Сыктывкара у нас бюджет дефицитный. Весиг миян Сыктывкарлӧн бюджетыс оз тырмы. И аслыным мыйкӧ лӧсьӧдны карын абу кокни. Либӧ ковмас удждывны деньга, либӧ мукӧд статьяяс чинтыны. И федеральнӧй сьӧм ёна отсалӧ. Аттьӧ ставлы гӧлӧсуйтӧмысь. Москва видзӧдӧ миян зільлун вылӧ. Комиын олысьяс вермасны бӧрйысьны 35 проект пиысь. Олӧмӧ найӧс пӧртасны ӧкмыс муниципалитетын. В этом году рассматривается возможность выделения доп. финансирования. Таво вермасны сетны содтӧд сьӧм йӧръяс лӧсьӧдӧм вылӧ. Тайӧ зэв тӧдчана миян йӧзлы. Ӧд лӧсьыд, кор керкаӧдз, подъезд дорӧдз эм шыльыд туй. Карса лӧсьыд гӧгӧртас, сійӧ миянӧс кытшалӧ. Йӧръяс да подъездъяс, лифтъяс, ва проводъяс, биару да югыд би. Сӧстӧм ва да веж паркъяс, челядьлы ворсанінъяс, мича да лӧсьыд скверъяс, берегдоръяс, ставсӧ тайӧс мичмӧдасны миянлы. Анастасия Михайлова, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал.